C'èst d'mwin li djoû di mariâdje, aprèstez, aprèstez tos vos bouquèts, nos lès mètrans au cwârçadje, dès bauchèles di nosse banquèt. Mins c'èst l' min.me li pus djolîye, ossi vraîmint dji m' rafîye di lî doner li bouquèt. Èle aurè li bia bouquèt. Mariâdje, aprèstez, aprèstez tos vos bouquèts, nos lès mètrans au cwârçadje, dès bauchèles di nosse banquèt. Mins c'èst l' min.me li pus djolîye, ossi vraîmint dji m' rafîye di lî doner li bouquèt. Èle aurè li bia bouquèt. Ça c'èst on sacwè drole. Qui tot l' monde è r'dimande, sins jamaîs è-n-awè s' sô. Èt lès djins dèl sipoter l'aulouwète do quârtier, oudôbin li raskignol d'amon nos-ôtes. Li raskignol d'amon nos-ôtes, oyi, mins cès deûs p'tits mots-là, si frére, li Matî, i n' lès sét sinte. Il èst djaloûs come on tîgue. Volà ç' qu'i-gn-a. On djoû, à môde di rin, Matî prîye Nicolas au djeu dès chèvaliers. Vo-lès-là, nos deûs gamins, tot djouwant à s' couru après. Matî, qu'èst l' pus vî, a tot d' chûte li d'zeû, èt triketer su l' dos, pwîs su l' tièsse di s' frére, avou one baguète qui r'chone bin pus à one ârme qu'à on bokèt d' bwès. Tot d'on côp, va-z-è sawè comint, li scorîye chètéye li visadje do p'tit. Lès-ouy sicoryîs, i gn-a rin à fé. Nicolas a div'nu aveûle. On tchanteut dèdjà come on-andje. L'abé d' Sint-Leûp, qu'aveut do keûr, s'ocuper d' li èt lî aprinde sès notes, l'ârmonîye èt à djouwer l'ôrgue. On lî d'jeut one saqwè on seûl côp, èt c'èsteût là. Èt n' pus jamaîs l' rovî. Quand il a yeû s' vwès faîte, il a tchanté au docsau. Avou l' timps èt lès protècsions, dji vos l' pou bin dîre, li musike l'a ragrawyî. Èt nosse Nicolas, èt nosse Nicolas, come di jusse, il a scrît dès cantikes, dès pîces po l'èglîje. Mins lès tchansons, c'èst ç' qu'il a scrît avou l' pus d' plaîji. Nicolas, Bosrèt di s' nom d' famile, a 41 ans. Ôrganisse, musicyin èt compôsiteûr, i d'meure todi one saquî d' bin vayant èt d' fwârt gaîy. I hante li Cabinèt dès Mintes, one sôte di cabarèt li long d' Moûse à La Plante, èwoû qu'one binde d'amuseûs èt d' boureûs d' craques fèyenut tot toûrner à mintes èt à riséyes. Nicolas rît todi voltî. I couyone onk èt l'ôte, il atoûtche tot l' monde, on s' plaît todi bin avou li. Li soce dès minteûs, rapôrt au tchant, èle vos tchante ç' qui vos v'loz. Si one djin ou l'ôte dimande on bokèt, lès minteûs d'ataker, èt sins pont fé l' savant. Li cabaretî rèclame. Èt one dispite inte lès soçons sone li transe dèl soce qui pièfon. Nicolas, Bosret di s' nom d' famile, èt saqwants dès mèyeûs tchanteûs, scrîjeûs èt raconteûs baguenut dins on cabarèt dèl reuwe Sint-Leup a Nameur èt mète su pîd one novèle académîye, qu'i vont lomer Moncrabeau, soce dès 40 Molons. Guêys compéres, tofêr èt tortos bons vikants. Ci qui chôpîye au pus sovint Nicolas, c'èst comint r'loyî sès bons camarâdes, vieûs Trim èt bin Norio, as dada. Li, i sondje a fé on-orkèsse, fé dèl musique avou sès soçons. Seûlemint, aprinde a djouwer d'on-instrumint, ça n'èst nin aujîy. Èt pwis, one viole, one flûte, on tambour, ça costéye tchêr. Èt l' Nicolas, i n' gangne nin l' diâle. Mins c'èst s't-idéye, èt c'è-st-insi qu'on djoû, i lî r'monte dès sov'nances come dès bokèts d'imaudjes qui s' rachonenut fét-a fét dins sès sondjes. Si r'vwèt tot gamin. Au bon timps, lès ropins alint tofêr èchone coude one cochète di sayu èt wîdî l' mwèle avou on tène bokèt d' bwès. Fé on trau po-z-î mète si bouche. Tinkî one fouye d'agnon au coron dèl bûzète, èt bwêrler dès-êrs dins leû flûte dins l' campagne, a vos fé toûrner a bourique. Dji prind one cochète bûzeléye, dèdja vûde, come dèl bate d'êwe, do bamboû, d' l'angèlike, do cladjon, ou bin one tidje di fleûr di reûbârbe. Audjoûrdu, ci sèrè do cièrfouy di pidjon. Èt côper on bokèt. Asteûre, i gn-a on trau, vêci, po mète si bouche. Mins asteûre, i faut côper on-agnon. Èt satchî foû li tote tène pitite pia qu'on vwèt au truviè. Donc, èt c'èst lèye qui va d'ner li son si télmint a paurt dins l' flûte a l'agnon. Tinkî li p'tite pia au coron dèl bûzète. Oh ! Atincion. I faut qui l' pia d'meûre one miète rafrincîye. I faut lèyî ça come rôye, one miète d'aujemince, qwè. Tins, do rafia, one fouye di cladjon, one yèbe, do lin, on bokèt d' lin.ne, do strin, do swîle, mins audjoûrdu, ci sèrè on-èlastique. Po-z-awè on trèmolô, on tron.nemint, si vos v'loz, i faut tocter su li p'tite pia, choûtoz don. Tot seû, pont d' résultat. Rin di rin, nin minme one seûle note, rin qui do vint. Dj'a l' sènti, l'amoûr va m' mèrvèyî. C'èst l' mari-djoû di mariâdje, après, après, c'èst tot vôye, donc, vos l' mètrez au coifeûr. Dèbochîz l' nom banquèr, mins sèl'mint li pus djolîye, ossi vraî